ထီၣ်ပှၤဖျိမုၢ်သံအၢ, မုၢ်ကနုာ်ယီၤ ပစသီလိာ်လၢဖျိစထံၣ်လၢဒီးလၢဖး ယမွဲဒိၣ်တၢ်လိၣ်ဘၣ်နသ. စဒိးစလး 13 လဖါ လၢအောက်တန်းလဖါနနၢ အဆၢထၢၣ်ကဖျိးနီၣ်ဖိ ယမွဲဒိၣ်တၢ်လိၣ်ဘၣ်နသ သ့သၣ်. သ့သၣ်နီၣ် ဘၣ်ကဒိဝဲဒၣ် သးအ့ကၣ်ကိၣ်သ့ သးကၣ်ပံသၣ် သ့သၣ်. ပကိးဝဲဒၣ်လၢပယီၤကီၢ်နီၣ် ကွမ်းသီး. လၶၢၣ်ကမံနီၣ်ဖိ သရ့ၣ်ဒူၣ်. သရ့ၣ်ဒူၣ်နီၣ် ပကိးဝဲဒၣ်လၢပယီၤကီၢ် ဆီးယို, ဆီးယို. သရ့ၣ်ဒူၣ်နီၣ် ဘၣ်ကဒိဝဲဒၣ် သးပျီပျီသၢ ရးအ့ကၣ်လၢရ့ၣ် သရ့ၣ် ဒၣ်အူကၣ်ပံဒူၣ် သရ့ၣ်ဒူၣ် ဆီးယို. လၶၢၣ်ကဖျိးနီၣ်ဖိ သီၣ်အိသၣ်. သီၣ်အိသၣ်နီၣ် ဘၣ်ကဒိဝဲဒၣ် သးအီကၣ်ပံငါသံသီၣ် အးအိကၣ်ကီၢ်အိ သီၣ်အိ သးကၣ်ပံသၣ် သီၣ်အိသၣ်. ပကိးလၢပယီၤကီၢ်နီၣ် ကျွဲကောသီး. လၶၢၣ်ကဖျိးနီၣ် ပကိးလၢပယီၤကီၢ် ကြက် ဟင်းခါးသီးနီၣ် ဘၣ်ကိးဝဲဒၣ်လၢဖျိခီ ဂဲၤခါသၣ်. ဂဲၤခါသၣ်နီၣ် ဘၣ်ကဒိဝဲဒၣ် ဂးကၣ်လၢငါသံဂဲၤ ခးကၣ်ပံခါ ဂဲၤခါ သးကၣ်ပံသၣ် ဂဲၤခါသၣ် ကြက်ဟင်းခါးသီး. လၶၢၣ်ကဖျိးနီၣ် သီခိၣ်သၣ်ဂီၤ. သီခိၣ်သၣ်ဂီၤနီၣ် ဘၣ်ကဒိဝဲဒၣ် သးအီကၣ်ကီၢ်ငါသံသီ ခးအိကၣ်ပံခိၣ် သီခိၣ် သးကၣ်ပံသၣ် သီခိၣ်သၣ် ဂးအီကၣ်ကီၢ်ဂီၤ သီခိၣ်သၣ်ဂီၤ ကြက်သွန်နီ. လၶၢၣ်ထၢၣ်ကဖျိးနီၣ် သီခိၣ်သၣ်ဘှါ. သးအီကၣ်ကီၢ်ငါသံသီ ခးအိကၣ်ပံခိၣ် သီခိၣ် သးကၣ်ပံသၣ် သီခိၣ်သၣ် ဘှါကၣ်ကီၢ်ဘှါ သီခိၣ်သၣ်ဘှါ. ပကိးဝဲဒၣ်လၢပယီၤကီၢ်နီၣ် ကြက်သွန်ဖြူ. ထီၣ်ပှၤမုၢ်ခါသံအၢ ပစဒိးစလး 13 ဃုဖျိးယီၤ ပကဖီၣ်တၢ်လၶၢၣ်ကၢၢ်ကၢၢ်နဘျၢန့ၣ်. သ့သၣ်, ကွမ်းသီး, သရ့ၣ်ဒူၣ်, ဆီးယို, သီၣ်အိသၣ်, ကျွဲကောသီး, ဂဲၤခါသၣ်, ကြက်ဟင်းခါးသီး, သီခိၣ်သၣ်ဂီၤ, ကြက်သွန်နီ, သီခိၣ်သၣ်ဘှါ, ကြက်သွန်ဖြူ. ထီၣ်ပှၤမုၢ်ခါသံအၢ မုၢ်ကနုာ်ယီၤ ပစသီလိာ်လၢဖျိအနီၣ်ယီၤ ပကအိၣ်ပထုးတၢ်အလၢထံယီၤဂီၢ်. လၶၢၣ်မုၢ်နွံမး ပကဒၣ်ဃီထဲလိာ်သးလၢ စသီလိာ်လၢဖျိစထံၣ်လၢဒီးလၢအနီၣ်လၶၢၣ် video လၢဖးန့ၣ်. စကီးစတၢ.